السلام علیکم سنگت آک، یقیناً کہ نم خنیرے ہمیشہ کہ بلوچستان میڈیا وخت اس تینا ویڈیو تو نمے ہرائی کیک۔ تو ننے اینو کہ معلوم تما کہ کچھی نا علاقہ ٹی کرے خسرہ نا وبا پھیلائنگانے اور کرے ہندا حوالہ ٹی کرے نن بسنن داڑے۔ تو نن داڑے سنگت آتان ہرفینہ کہ انتے دا ٹائم اسکان کرے 14 چنا کرے وفات کرینو اور 15 آن بڑزا کرے مخلوق کرے متاثر مسنے اور کرے اینو امدادی ٹیم آک ہم داڑے سر مسوسر۔ تو ہندا حوالہ ٹی نن کرے عبدالفتاح بنگلزئی صاحب ہم نن تو موجود ءِ اور چیئرمین صاحب ہم موجود ءِ، نن اوتنا ہرفینہ کہ او دا حوالہ ٹی انت پارہ۔ جی چیئرمین صاحب، نی ہندا پا کہ اینو دا متاثر آتا نم پاریرے، انت بیماری اس ئس اور انت وجہ اس کہ داڑے اسپتال الو، انت وجہ اس کہ دا چناتا زیادہ چناک وفات کریر؟ سر، دا خسرہ نا وجہ آن چناک ارے بھاز نقصان مسنے، فوت مسنو، لیکن داڑے ہچ سہولت الوکہ، نہ ہسپتال اسک۔ اگر ہسپتال داڑے مسک تو ضرور ڈاکٹر آک مسرہ، ایسم ڈاکٹر تیان علاج اس کریفن تو مارکو شاید اللہ نا ارے تو خدا نا کاریم اٹ، لیکن انشاءاللہ ننے امید اسک کہ بچار غریب داسہ اللہ پاک ءِ پیارا مسنو، داڑے ہچ سہولت اف سر۔ اچھا، دا ٹائم اسکان کرے اخس چنا وفات کرینو اور اخس پین متاثر ءُ اور حکومت آن پین آن 14 چنا سر ہمو فوت مسنو، 15، 16 کہ ارے ہمو کہ ارے مبتلا ءُ داسہ ہندا بیماری ٹی۔ اچھا، حکومت آن انت مطالبہ کیسہ؟ دن کہ نما دیر ئنا مسئلہ کو، نن خنان چنگو چنگو چنا ءُ، اوتا کرے چہرہ غاتا دانہ بسوسس، پین بیماریک اسرہ، او وجہ انت؟ دیر ئنا وجہ یا پین وجہ؟ دیر نا وجہ سر، صاف دیر داڑے اف، داڑے دیر کچرہ ءِ، ولدا اے ہم ہتین 5، 6 میل تیان مر ہتین ہموکان، ہچ نا زیہاک، یا ایلو بیش، ریڑی، دا ہموکا ہتین، ہمو کل دیر کرے کچرہ والا، صاف دیر اف داڑے۔ نن اپیل کین حکومت ءِ کہ مہربانی کے ننے واٹر سپلائی ءِ جانو صاف دیر اس مرے۔ تو ننا ہندا چناک، ہندا ننا نسل کہ ارے، ہندا بچے دا بیماری تیان۔ نن بھاز تکلیف اُن دیر نا وجہ۔ منتوار چیئرمین صاحب، یقیناً دا ٹائما نن تو عبدالفتاح بنگلزئی صاحب ہم ارے، انتئے کہ ماشاءاللہ کرے ایکٹیو نمائندہ سے اور کرے اخبار تے کہ ٹی وی تے کہ کاریم ہم کیکک، تو اوڑان ہرفین انتئے کہ ننے زیادہ کرے او دا علاقہ تا مسئلہ مسائل ہم پہہ مریک، تو اوڑان ہرفین کہ او انت دا حوالہ ٹی انت پائکک۔ جی عبدالفتاح بنگلزئی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خیر محمد صاحب نا بھاز مہربانی، نی دا سنگت آتے کل ٹائم تسس اور داخس بھلو علاقہ سے ٹی نی بھاز خوشکاوی سے ٹی بسنس سر مسنس۔ بولان ننا بھاز پسماندہ علاقہ سے، دا دیر انا کرے کل آن بھلا ضرورت کرے دیر انا۔ دیر داڑے ہنداخہ ضروری، ہنداخہ ضروری ہے دہنکہ اسہ نے مردو بندغ اسے ٹی ساہ شاغنگ کہ کرے ضروری مریک نے۔ اگر اودے دیر ملتو تو شاید کہ اونا زندگی بھاز مشکل ہے بچنگ ٹی۔ تو ننا دا علاقہ تقریباً 1.5 لاکھ، 2 لاکھ، 3 لاکھ نا آبادی نا قریب قریب ارے۔ اور دا پورا بولان ٹی سوائے ڈھاڈران علاقہ آن پین تے دیر افک۔ ہندا علاقہ کرے کل بے دیری نا وجہ غان کرے، گرمی تا علاقہ خاص کر نقل مکانی کیرہ، کار بڑزکو علاقہ تیٹی ہمیڑے کرے تینا روزگار تینا کیرہ، گزر بسر تینا کیرہ، بہ مشکل حالت اٹ تینا ہرا طریقہ غریبی تینا گزرفرہ۔ لیکن کل آن بھلا مسئلہ دادے کہ دا ہرا علاقہ داسہ نن سلوک اُن دا کرے بالاناڑی علاقہ دوسہ لاشاری پارہ دادے۔ داڑے کرے 1000، 1000 اسے نا کاسہ داتا آبادی ءِ۔ دا مخلوق ٹی تقریباً اسہ تو اسہ ماہ لکھ اسر کہ دا سورک نا، براہوئی ٹی پارہ تہ سورک۔ سورک نا بیماری پھیلانگ اسس۔ ہندا بیماری نا وجہ غان کرے دا چنا تے بیچارہ غاتے بھاز نقصان مس تا، والدہ تا نقصان مس، مخلوق تا نقصان مس۔ 14 چنا تقریباً دا ٹائم اسکا دنیا اِلانو اور ہندن 14، 15 چنا اس کرے پین ہم داتے ٹی کرے بیمار ءُ دا وخت ہم تموکو۔ تو داڑے صحت نا سہولت آک، ڈاکٹر آتا سہولت آک، دا بھاز بھرو علاقہ سے۔ داڑے کرے دا سبی آ بریک کارہ تقریباً 50 کلومیٹر داتے فاصلہ طے کروئی مریک۔ اگر دا بندغ ڈھاڈرا بر کارہ داتے 50، 60 کلومیٹر آن بڑزا کرے فاصلہ طے کروئی مریک تا۔ مخلوق اسہ غریب ءُ، داخس سواری اف تا، داخس گڑا اف تا، دا سر مننگ کپسہ۔ داڑے عطائی ڈاکٹر آتا دو آ تمانو، ہمک کہ ڈاکٹر آک اوتے لوٹ مار کیرہ، سلے تا خلیرہ، ہمک کہ اوتا مرضی ءِ ہمون کریر تا۔ دا مخلوق ٹی ہنداخس اویئرنیس افک، ہنداخس شعور اف تا، ہنداخس تپسہ کہ دا چنا سورک نا وجہ غان بیمار مسنے یا عام ہلت اسے۔ ڈاکٹر آک دا جا ہر گڑا ءِ چارفس، ہلت اسے بر سیلہ خلیرہ کارہ تہ۔ لیکن دہن پہہ مفسہ کہ دا موذی مرض اسے یا وائرل انفیکشن اسے یا پین گڑاسے۔ دانا تشخیص کننگ کرے لازمی ءِ۔ دا بغیر تشخیص نا وجہ غان کرے عام دوائی تسنے ہنانے تو اور داتے رکھ وال، روک تھام کننگ کرے ہچو گڑاس متنے۔ لیکن عوام ڈاکٹر تے، ڈاکٹر آک ہراکہ عام روٹین نا مطابق اٹ اس تو اس مال بس او دا کچھی ٹی مختلف جاگہ غاتے ٹی تینا مرضی اٹ ہرا علاقہ غاتے ٹی اوتا رسائی اسکہ۔ او تینا ہمو گڑاس برابری تینا کر، گڑاسے ویکسین کر، گڑاسے کتوس۔ تو دا چنا تا تقریباً اموات آک یا دا کہیغاک داتا ہم ہندا صرف عدم ویکسین نا وجہ غان مسنو۔ کنا اندازہ ہندا پائک۔ او ارٹمیکو دادے کہ دا مخلوق ٹی کرے دیر اسل افک۔ دا مخلوق آک تین کہ دیر کننگ کہ تینا بھاز مران بیش تا زی آ، اچا تا زی آ، خراس تا زی آ یا بیل گاڑی تا زی آ، انت اس کہ دا غریب آتو وسائل اگر ہموتے کہ تینا کار دیر آتے بارہ۔ دیر داتا ہنداخس خراب ءِ، ہنداخس خراب ءِ، اگر عام بندغ اس کہ نن کونو بندغ اس یا ننا دارالحکومت کونو بندغ اس دا علاقہ ٹی برے، شاید ہندا دیر ءِ تینا باٹی کننگ، غلغلو کننگ کن مناسب سمجھپرو تہ کہ شاید بیمار مروٹ۔ لیکن اونا باوجود ہندا مخلوق نا، دا علاقہ نا باشندہ غاتا دا مجبوری ءِ کہ ہندا دیر آن بغیر کرے اوتا گزر سفر ہچ افک۔ ہندن دیر اسے کہ داٹی ہرا جانور آک مختلف قسم نا پیشاپات تینا ہم کیریر تا، ہمو دیر کہ ہنداخہ رنگ تا خراب ءِ، ہنداخس بدبو بریک کہ انتئے کہ بندغ مونا مرنا ہُرے تہ ہمو بندغ نا است ہم خراب مننگ کیک۔ لیکن دا باباک تینا زندگی تینا ہمو دیر ئنا زیہا گزارہ تینا کننگ ٹو۔ تو دا حکومت نا جند ئنا کوتاہی ئس ہم پاننگ کیرہ، دا حکومت نا جند ئنا عدم دلچسپی ئس ہم پاننگ کیرہ، اور کل آن بھلا فیلیور دادے کہ دا جاگہ نا نمائندہ غاک ار، ہراتے کہ دا مخلوق ووٹ ایتک، او کرے تینا ووٹ ئنا دیا کرے بر مخلوق آتا بیٹھک آتے ٹی نت آتا تمرہ، دود ئے تمرہ، منت کیرہ تا، آفر ایترہ تا کہ نن نم کہ کرے استار تے شیف کیرہ آسمان آن، نن نم کہ دون کیرہ، نن نم کہ دون کیرہ، لیکن ہرا وخت آتا کاریم کہ پیش تمے کائک، ہندا بندغ تینا مسئلہ مسائل اسے کہ تینا کاریم اسے کہ ہرا وخت آ کارہ اوتا دروازہ غا، تو دا خواجہ غاک ہر کس تینا ووٹ آتے ہلکن، ہر کس کامے مسنے، 4، 4، 5، 5 گھنٹہ کرے دا تینا اراتے آن پیش تمپسہ۔ غریب بندغ اسے داکان ہننگ کہ کوئٹہ اسکا سر مننگ کن، اوڑتون 50 روپی، 100 روپی نا بھاز مشکل پیدا مریک۔ داکہ 4 دے آن پد کہ اسہ بندغ ئسے تو ملیر، داتا مسئلہ غاک ہمہ حل مرور۔ تو دا کرے ننا جند ئنا مخلوق تو کرے بھاز فیلیور و گڑاسے، اور ناانصافی نا حد ءِ، حد آن زیادہ کہ دا ووٹ آتا ہم ہلیرہ، پدا کرے داتے کہ ٹشو پیپر آن بار خاسسرہ تا، 5 سال آن پد ولدا بارہ تینا دعوی فریاد ءِ کیرہ کہ نن نما ہمو جوان انگا بندغ آک ان ہرا کہ نن نم کہ شہد ئنا داڑے چشمہ غاتے ایسن، ہرا نم کہ پاڷ ئنا چشمہ غاتے وہیفین، لیکن داڑے زمین نا زیہا ہچو گڑاس افک۔ دا کل فنڈ آتے تینا مقصد کہ تینا استعمال کیرہ تا، او تینا مقصد آک کرے کمیشن تینا ہلیرہ، مخلوق آتا کرے لنگڑ گدریفرہ تا۔ نما بھاز مہربانی، نما بھاز منت وار کہ نم دا بسو علاقہ ٹی مخلوق نا اسہ آواز اسے بننگ ٹی ارے۔ نن خواست کینہ بھلا حکومت آن، ہرا حکومت آ کہ بر داڑے نیک نیت اٹ تینا، اور ہمو بندغ آتا کرے احتساب ءِ کیر، ہرا دا مخلوق آتا دتت ءِ کونیرہ، اوتا حقوق آتے خلیرہ، دہننگا بندغ آتے کرے بایدے گورنمنٹ احتساب ءِ کے۔ نما بھاز مہربانی، لکھ منت وار۔ منت وار عبدالفتاح بنگلزئی صاحب اور کرے چیئرمین صاحب اور ایلو دا علاقہ نا مخلوق نا کل لشکر نا کرے نن شکریہ ادا کینہ۔ یقیناً